Kơ ñu abih ni. Kơ ñu abih lĕ, bĕ. Kơ ñu abih lĕ, bĕ hăng rang hoang. Cái này sả ớt nha mày. Sả ớt hơi không ngon đâu. Này thật ngon này. Thật cay luôn. Siêu cay luôn. Cái bông à. À, quay phim à. Kơ anai ba hăn nơ. Nă răm mua. Mua những yang lê. Lem kơ dun. Lem kơ dun răm yang mua. Kơ mua tay kơ bi kơ lê. Mua hoa ôm ấy. Ha, kơ lê. Ha, kơ pet mua. Kơ bi aja pet. Ơi, anh em pap yang mơ jut. Quay ôm. Ta mok. Mok lê khăp tơn anh ơi. Quay ñu mua anai anai. Ê, pap ñu kơi. Kơi ñu lĕ tăm ron, ñu mă hlŭ, ñu ƀơ̆ng ñu ñăm kĕt mĭ hlŭ. Ong anai ngui yă ñu. Anai, hăng grê mua anai, ong anai anai. Gih lĕ ong anai, ñu ngui yă, ñu gih ngui yă. Anai ñu rai liên hoan hăn anai, kâo čang lĕ hŏ. Ong anai, anai tơdah či yă yai ñu anai anai. Năng ah, ƀing ih năng ah. Ơ, nghe nhạc mới sẽ đi. Dong, nghe. Dong, dah tè rồi nè. Mẹ nó bằng hết. Mít à? Năm mít. Pê mít. Thà này gặp là thà thế này đập ạc đấy. Nó về. Yă anai mơ̆ng ñu glĕ Arab plei tơdơi gih năng nao bơ̆n. Jul. Anŭn anŭn mă ƀiă khĭn yă hyu kơtơ̆ng anai. Qua con na về này qua nó róc. Anai, jê čuăn kơ kŭn lĕ hă? Răng năng anai hă? Hàng qua thằng con thì nhà nghe. Cái này theo phong tục dân tộc Gia Rai của mình, ăn lá mì, đặc sản nhất trong Tây Nguyên. Cả bốn phương Tây Nguyên đều là thích hết. Này, hai cô gái này đều là xinh. Mong mọi người thích nha. Dạ này mơ̆ng Arab tin này, là cô gái Arab nha mọi người nha. Cái này là cô gái Tây Nguyên, bản sắc của Tây Nguyên. Đều người ta đã xem rồi. Cái này là cô gái miền Tây nha mọi người nha, từ Kiên Giang vào Gia Lai. Này là quê. Cái này là quê